Улаан-Үдэ хотодо Восточный хороодо ехэ заһабарилгын хойно «Забайкалец» гэһэн стадион нээгдэбэ. Эндэ гоё гэгшын хүл бүмбэгын талмай ба хүнгэн атлетикын талмай байна. Гоё стадион байна даа, но баярлаа. Иимэ нээгдээ Восточный. Ну, вамбар завод, Восточный хүн нэгэ мэнэ гү даа. Но хүбүүд маань иигээд наадашахада гоё байна даа, спортоор заниматься болоходонь хүдөө хүбүүд хараад. Иимэ олон хүбүүд наадажа байна. Манай хүбүүмнай футболист, наададаг, но уже ябана даа, удаан наадажа байна уже. Но соревнованияар ябана даа, уже Чита ошоод ерээ соревнованияар. Тиигээд эндэ маргаада, нүгөөдэр опять соревновани болохонь, но город соонь ехэнхидээ. Тиигээд, но баяртай байнаб, иимэ нээгдээ стадион. Холо ошохогүй, соревнованинь эндэ болохо, хуу һайхан, ехэ стадион нээгдээд, ехээр баярланабди манай. Но тренировка эндэ хуу болодог ехэнхидээ. Шэнэ гоё стадион нээгдэбэ, боксын залтай. Но энэ стадиомнай жэл соо баригдаһан байна. Тиигээд лэ, но, гоё стадион гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй, гоё стадион. Бидэ ехэ баяртай байнабди. Алексей Самбуевич туһалаа ехээр, тиигээд лэ мүнгэ һомолоод лэ, һайхан гоё стадион, байшан баряа гэхэдэ алдуу болохогүй. Энэ стадион соо юун бииб, ямар танхимууд бииб, хөөрэжэ үгыт даа. Но, нэн түрүүн өөрөө нэгэн футбольное поле даа. Гоё футбольное поле, ну, с искусственным газоном, таханти, урилдаха дүрбэн дорожка байха, сектор для прыжков в длину, баскетбольная, волейбольная площадка, площадка для игры в большой теннис гээд байха. Тиигээд 900 һуудал байха. Но тиигээд, но, досоонь гэхэдэ, досоомнай гурбан зал байха. Зал бокса, зал кардионагрузки гэжэ нэрэтэй, зал борьбы и силовой подготовки. Тиигээд лэ гоё раздевалканууд, зургаан раздевалка бии, хоёр раздевалкань 35 местэтэй, нүгөө дүрбэниинь 20 местэтэй гэжэ гоё раздевалканууд, буфет байха. Ехэл гоё, мүнөөнэй үеын ехэ гоёл стадион байна. Футбольно полетой, гүйдэг харгынуудтай. Эндэ ороходо ехэ гоё иимэ үнгөөр хуу шэрдээтэй, бүхы юумэниинь шэнэ юм ааб даа, гоё оборудование. Эндэ тайский бокс, боксын зал байна. Багшануудай, һоригшонуудай энэ таһагуудаар ябажа хараабди, баһа ехэ гоёл, хуу душ юумэтэй, бүхы таһагуудынь ехэ гоё байна. У нас очередное радостное событие. Мы открываем после такой масштабной реконструкции стадион. Хочу сказать, что у нас в городе, в республике очень много делается. У нас президентом России Владимиром Владимировичем Путиным утверждён мастер-план развития города Улан-Удэ и города Северобайкальска. Вот по инициативе Юрия Петровича Трутнева, под руководством Министерства по развитию Дальнего Востока мы составили эти мастер-планы и сегодня их реализуем. И вот как элемент этого мастер-плана уже открытие стадиона. Та энергия, тот задор, который сегодня показывают здесь наши юные спортсмены, это настоящий бурятский, забайкальский, настоящий русский характер. Желаю всем спортивных побед, крепкого, мощного здоровья. Опять здесь будут заниматься и ребятишки, и взрослые. Это ещё одна точка притяжения, где можно и физической культурой заниматься, и общаться. И я уверен, что здесь будет много и других интересных событий. «Забайкалец» гэһэн шэнэ стадионой ашаар залуу тамиршад бэеэ һорихо ехэ арга боломжотой болоо. Владимир Севрюк, Майдар Ямфилов, Буряад ТВ.